Карайман мен сага, балам, карап тойып болмайман. Кайдай баалы насып деп сага карап турмага, сол ойыма канбайман. Сен юректинъ байлыгы деп айткым келеди сага. Яде сездинъ юрегинъ мен, оьзинъ биле боларсынъ. Тек тап-таза куьлкинъди кулагыма куясынъ, юрегимди кенъейтип. Борышымды толтырдым, куваныш коьнъилге бердинъ. Не ойласам, не айтсам да, бир зат айтпай болмайман. Кайтип сен оьсеятканынъды биледи тек бир ана. Сен анадынъ экинши айырылмас савлыгы. Сен сав болсанъ, ананъ сав. Сен авырсанъ, ананъа да яв сага ябыскан авырув. Бир соьзди сен билмесенъ де, хабарынъ сенинъ яхшы. Кулакларды явып элден, сени тынълаган яхшы аьлиги яман хабарлардан. «Агув, агув» деп айтасынъ, суьйиништи билдирип. Ананъ янаскан заманда тураяк сен боласынъ. Канаты сынган кустай болып, тек еринъде каласынъ, «Анам, мени алшы» деп. Мине, колга мингенде мырадынъа